Txajnejteq hemasanil, hex ach'ej, hex mamin, hex chikay. Ayin ti' ch'ul wal a' k'amoqab' chon k'ixwi jalon koti' q'anjob'al, yujtol ayin ti' ch'ul wal jun hin tze' q'anej. Ay junel xhi, ay ab' jun naq unin, tay max yalon xal ixnam b'ay naq unin tu': Tay ti' chin toj wune', ti' chin toj konob', toj waj tzet chi yuk' heb' cham komajan, tol ilkan taj no' kochib'ej ti', ay tz'atatoq no', xhi ab' xal ixnam tu' b'ay naq unin tu'. Inye, xhi ab' naq unin tu', pero naq unin tu', tok'al saqchi naq unin tu', x'ek' k'al k'u, ax max yab'onteq naq jab'il no' chib'ej tu', max tz'atoq no' chib'ej tu', max toj xuynaj naq, max b'et yilonteq naq, ax yilon naq tz'a'iltaq xa no' chib'ej tu'. Tay tzet xyut b'a naq unin tu', xchion aytoq naq no' tz'a'il tu', tay max b'et polo' el xeqnaq ti' naq jun no' chej, ay no' chej tu' b'ay tu', tay max b'et ya'ontoq naq taj no' ti' chej tu', tay xhuji ab' no', junjun k'al rato xb'et ek'toq naq unin tu' yilon no'. Tay ax max jay xal ixnam tu', tay max k'ub'el b'a naq unin tu', tay xyawtil a okteq heb' cham majan tu', xlow heb' cham. Tay ax xyalon heb' naq majan ti' b'ay xal ixnam ti': Bueno, xwal chi jun achib'ej ti' chikay, asan tol aytaq to wal xil no', xhi ab' heb' naq majan ti' b'ay xal ixnam ti', ax max yalon xal ixnam ti': Ja', ayin mi yob' xyun tzuj el no', xhi k'al xal ixnam ti'. Tay max low k'al heb' naq, ax max awj aj jun xal ixnam: Limal hin, may wal polo' el xeqnaq ti' no' hin chej, xhi ab' xal ixnam ti'. Max awtil ek' naq unin ti', pero maxa k'al tx'oxa' b'a naq yuj xiwilal. Ayon ix on ti' k'am chi kon kanoj yintaq, tol lajan xa jokob'al axka heb' naq winaq nani ti'. Wal jun ko tze' q'anej yib'an no' sanik yetoq no' tzimin. Ay junel, ay jun b'ulan no' sanik tol lanan cha'on ek' no' jun q'in, yujtol max lajwi yab'ilal junxa no' tu'. Axa max jay ok jun no' tzimin yin no', man yojtaqoq no' tatol ay tzet chi ek'toq. Palan k'al yib'an jun b'ulan no' sanik tu' max ay tek'anoq, a no' maj kam tu' max k'oli yoq' no', axa max yilonteq no', ay junxa no' sanik tu' lanan sb'ey yin snuq' no' tzimin tu', axa max yalon no' masanil tu': Maq' kamoq, maq' kamoq, xhi no'. Jun ko ti' ti' axka yet heb' moso lajan k'al yelapnoq. Ko kuyeq heb' ko kuywom ti' xin, tz'ib'oni k'al yilon ajoq, yujtol miman yelapnoq jun ko ti' q'anjob'al ti'. Yujtol b'ay heb' wet kuywomal, heb' ach'ej, heb' ixnamtaqil taq ix, ay heb' nani laj somon ko q'anjob'al yetoq ti' heb' cham moso, yujtol nani mojalil wal a ko q'anjob'al nan yaj yich, yujtol a ti' heb' moso nani laj xjay ko xol, yujtol ko q'anjob'al nani watx'ilal ko konob'.